Halo, ripengrang, nagemna dal·de. Ian dal·gipa Social Mart apps-ni gimin on·gen. Jerangan ia Social Mart apps-o join ka·kujengachim, register ka·kujengachim, re·angimna join ka·bo, ripengrang, na·songna link-ko on·atman·aha. Jerangan angni link-o join ka·aha, register ka·a, uarangde tangka gongsaba gamna nangjawane, angan game on·atgen. Da·o June sikgni je chibonganade, jerangan join ka·na sike dongenga. Da·alni jerangan join ka·na sika, re·angimna angni link-o re·angimna, download ka·imna, join ka·na gita man·gen. Jerangan ka·kujenga, re·angimna ka·bo, da·on na·songna namgipa chance-ko on·atenga. Jerangan tangkarang, paisarangko noko donge kamaina sikenga. Na·song photo upload ka·a, mangni reels-rangko kal·e rona, bi bi na·song tangkarangko man·aigenne. Aro bang·a dake kamaiani. Jerangan kamaina sikenga, uarangde da·on re·angimna angni link-o re·angimna download ka·bo. Aro na·songna tangkako gamna nangjawa, anga an·tang tangka ID activate ka·imna on·atnaba amenga. Aro na·song kennaba nangjawa, je ma·sijal ta anga direct sing·atna gita man·gen, na·songna agane skieba on·atna gita man·genne, ripengrang. Jerangan ka·na sikenga, uarangsa, jerangan ka·na sikja, uarangde ong·jane, ripengrang. Jerangan angni link-o ka·gipade, uarangde anga na·song on·tisaba kennaba nangjawa, tangka gongsaba gamna nangjawa, angan gimikko dakemingna on·atna gita man·aigen, na·song re·angimna kali angni link-o download ka·imna join ka·na nanggen, na·songni ID number-ko on·ataibo, anga na·songna tangka gongsaba gamna nangjawa, na·song anga game on·ataigenne, ripengrang. Na·song jerangan tangka kamaina sikenga, tangka kamaina sika ong·ode angni link-chi napange download ka·emna tangkarangko kamaina gita man·gen. Da·on re·angbo angni link-chi re·angimna download ka·emna anga na·songna ID activate ka·e on·atgen. Na·song tangka gongsaba gamna nangjawa. Re·angbo da·on. Dakemna da·alni videode iasan. Bye bye.